La yal te Kajwaltike: Jo'on te smelelil yak'ul o xch'oxal ts'usub. Yo soy la vid verdadera, y mi Padre es el labrador. Jich la yal te Kajwaltike. Jo'on te smelelil xch'oxalon ts'usub sok ja' jkanan ts'usubil te Jtate. Yak yalbel te Kajwaltike, yak ta yalel te Kajwaltike, jo'on te mero base, te mero fuente te ba nax lok' talel spisil te bendición. Te jo'otike ja' nax yak'ulotik o sk'abotikix. Ja' yu'un, hermanos, amigos, ta español yali: Yo soy la vid verdadera, y mi Padre es el labrador. Todo pámpano que en mí no lleva fruto, lo quitaré, y todo aquel que lleva fruto lo limpiará para que lleve más fruto. Spisil sk'ab te ay ta jtojol teme maba ya yak' sit, ya jset' lok'el. Spisil te ya yak'tiklan sit, ya jpastiklan ta lek skuenta yu'un k'ax to xan jich ya sitin a, xi' te Kajwaltike. Jo'on te mero base, yo soy la vid verdadera, la raíz. Hermanos, amigos, para que yu'un, hay veces te ants winike ya stoy sba o ya stoy sba yu'un te tebuk nax sit ya yak'. Jich ya spas te me'mute. Te me'mut k'alal ya xtonin te me'mute, x-och ta buen aw te me'mut, ya x-awun, ya x-awun, ya xk'opoj te me'mute. Yu'un la yak' tebuk te stone, tut p'ij te ston la yak'e, pero mero ya x-awun yu'un, ya stoy sba ta yalel yu'un. Pero te jo'otik, hermanos y amigos, k'alal te ya x-a'tejotik ta stojol Dios, es que ja' te Dios te mero yisim te Diose, te ay sit te ts'usube. Pero te manchuk ay yisim te ts'usube jichuke, mayuk sit te jichuke. Te manchuk ay ta banti mero stomal, ta banti mero base, te manchuke ma sitin te jichuke. Jich te jo'otik, hermanos y amigos. Ja' yu'un teme yakat ta ya'iy ja' mensaje ini, teme ya xk'ot awo'tane, ma me xakuy yu'un jo'on mero ay jp'ijil ta k'op o jo'on mero ya jna' k'op. Ma jichuk, hermanos y amigos, solamente porque Cristo jich ya sk'an. Teme ya xk'ajinat, teme ya xk'ayojinat, teme ya apas predicar, teme ay acargo yu'un, ay awa'tel, awich'oj a'tel ta pastor o ta anciano o ta diácono o evangelista o predicador. Ma me xakuy yu'un te ja'at mero ay ap'ijil, ya awal jo'on mero ya jna', calmado, tranquilo. Ma jich awal. Ma jich apas. Yu'un ba ay awa'tel te manchuk ja' la yik'at te Kajwaltike. Yu'un ba ay bi ya xju' awu'un spasel te manchuk ja' la yik'at te Kajwaltik Cristo Jesús. Te vid verdadera, te ja' mero stomal, te ja' mero yisim, ja' te Cristo Jesús. Y la yal xan: Spisil sk'ab te ay ta jtojol te maba ya yak' sit, ya jset' lok'el. Spisil te yak'tiklan sit, ya jpastiklan ta lek skuenta yu'un k'ax to xan jich ya sitin a. Ja' nax te bin awa'tel awich'oj, te bin rama o banti parteat yu'un te ts'usube, ja' bal te ya xk'ajinat, ja' bal te ya apas predicar, ja' bal te ya apas te evangelismo, ja' bal ya apas te conferencia. Bin mero awa'tel, ayat bal ta locutor, ayat bal ta bi xan awa'tel ta stojol te Kajwaltike o jch'uunjelat. Te jch'uunjele ay sk'oblal porque ja' ya yak' smajtan Dios, ja' yak ta a'tel, ja' ya yil. A'tejan me ta stojol te Kajwaltike, pero k'alal a'tejatix ma me xakuy yu'un jo'on mero jlikoj te a'tele. Hay veces xchi te ants winike, jo'on jlikoj te a'tele. Teme lok'on baile, ja' a'tel ini ya xlaji, a'tel ini ya xpejk'aj iglesia ini, xchi te pobre winike, te pobre antse, jo'on jlikoj. Jo'on nanix ayon ta a'tel a. Te manchuke, chuke, tubix ti chuke, xchi te ants winike, pobre ants winik. Ja' laj slikoj te a'tele, ja' laj mero ay yiloj. Te iglesiae ja' slikoj te Kajwaltike, ma slikoj te pastor, ma slikoj te anciano, ma ja'uk slikoj te ch'uunjele. Te yakat ta a'tel ta stojol te Kajwaltike solamente porque k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike. Porque k'ax k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike, ja' yu'un la yik'at ta a'tel. Te yakon ta k'op ta atojolike, te ayon ta k'op ta atojolik. Ma jna' bit'il ay a te k'o julon ta k'op ta atojolike. Yakat ta ya'iyel te radioe, yakat ta ya'iyel te jk'ope, pero ma jna' bit'il ay a te k'oon ta a'tel ta atojolike. Ayix tiempo. Bayel la, mayuk jk'oplal la ka'iy jba ta banti k'alal keremon. Ayon ta escuela ta preparatoria, ayon ta secundaria. Ma ya xtuunon ya ka'iy jba. Ya jkuy ta mayuk bin ora ya xtuunon ta skuenta a te Kajwaltik. Ja' yu'un teme yakon ta k'op ta atojolike, ma jo'okon. Ma yu'unuk jo'on ya xju' ku'un, ma yu'unuk jo'on ay jp'ijil. Sino que solamente porque Cristo la yik'on ta spasel euk. Ma jna' jay xan tiempo, ja' ya sna' stukel. Teme k'ot tiempo la sbojon lok'el, o la set'on lok'el, o la sk'abuyon lok'el. Pero jich abi, ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike, jo'otik ma ya jpastik mandar. Ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltik Cristo Jesús, como ja' te vid verdadera, ja' te mero stomal, ja' te mero yisim, te jo'otike sk'abotik xanix. Teme ay tuunix bi ya xju' ku'untik spasele, teme ay bi ya xju' ku'untik yalele, ma jo'okotikix ta jwentatik, ma jo'okotikix ta jwentatik, sino que ja' ta swenta, ja' ta swenta te Kajwaltik Cristo Jesús, te ja' mero base stukel. Ta banti San Juan 15:5 ya yal: Jo'on te sch'oxalon ts'usub, ja'ex te sk'abex. Te mach'a k'axel ya yak' sba ta stojol, sok te jo'on k'axel ya kak' jba ta stojol, ya me yak' bayel sit. Yan teme parte ya awak' abaik, mayuk bin ya xju' awu'unik spasel. Yo soy la vid verdadera, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto. Porque separados de mí nada podéis hacer. Bin to ora ya xk'ot awo'tan, hermanos y amigos? Hay veces mero ya stoy sba yu'un te ants winike: jo'on jpasoj, jo'on kiloj. Y la yal te Kajwaltike: Separados de mí nada podéis hacer. Jich la yal ta jamal te Kajwaltike: Yan teme parte yak awak' abaik, mayuk bin ya xju' awu'unik spasel, xchi te Kajwaltike. Bi yu'un te jich la yal te Kajwaltike? Porque ya sk'an te siempre spisil ora ya kalbetik wokol yal Dios yu'un te bin yak ta spasele. Bin awa'tel ta banti ayat, ayat bal ta predicador o ta pastor o ta anciano o diácono, bin awa'tel. Ma me xakuy te mero bayel ap'ijil. Ma me xapas prueba te ka k'ej aba lok'el tal ta stojol te Kajwaltike. Teme jich la apas, ya me ka wil te mayuk bi ya xju' awu'un spasel. Bayel vuelta ya xtal ta ko'tan, hay veces ya jun vuelta boon ta jun comunidad. La yik'on bal te hermanoetike, boon ta jun comunidad, ta jun familia. Ya xwe'otik, xchi te familia. Jichuk abi. Ya xwe'otik hermano, we'otik, xchi. Bueno, jichuk, ya xwe'otik abi. Ochan ta mesa, xchi. Boon ta banti mesa. Ay ti'bal, yak ta swoel te ti'bal ta banti k'ajk' te hermanae, ta swoel te ti'bale. Buen wojbil te ti'bale. Ayix te chenek' ta banti plato. Pisil ay schenek' te platoe. La yich' tal te ti'bale, ta yabon ta jplato jo'on te wojbil ti'bale. Pero la jkil te yantike mayuk stukel ti'bal yu'unik. Ja' nax chenek' o slajinik y te jo'one jo'on la ti'bal la yabonik. Hermano, la jkut a te, ja' bi ma se'tik te ti'bale, se'tik y pajal xlok'ot jpisiltik a, la jkut te, aunque xut pero pajal xlok'ot jpisiltik a te ti'bale. La jkut te hermanoe. Ma'uk hermano, ma'uk, ja' me awu'un, xchi, ja' me mero awu'un. Ma'uk hermano, te alaletike, yak, te alaletike puro chenek' ya slajin te alaletike. Jo'on nax ta ti'bal yakon ta slajin, ma jichuk. K'ux la ka'iy te jich la spasbonike. Y te hermano la yalbon: Ma me xamel awo'tan, hermano, xchi, ma me xamel awo'tan, ma me xamenuk xawa'iy. Melel ma me ja' yak, ja' ya jpasbat, xchi. Ja' me ya jpasbe te Kajwaltike, ja' yu'un we'an me. Ah, jichnix a k'ot ta ko'tan. Te manchuk la yik'on te Kajwaltike, jichuke ma ya spasbonik jich te jichuke. Jich yu'un wokol yal Dios yu'un, teme ay mach'a la yich'at ta muk', ay mach'a la ya'bat lek awe'el, ay mach'a la ya'bat lek lugar banti ya xwayat. Ma ja'uk yu'un te ja'at como winik, como ants, sino que es por la gracia de Cristo Jesús. Ja' ta swenta sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Jayeb yakex ta ya'iyel mensaje ini. La yal ta jamal te Kajwaltike: Yo soy la vid verdadera, jo'on te mero xch'oxal, te mero yak'ul, te mero base. Te ja'ex sk'ab xanix k'oemex. Y separados de mí nada podéis hacer. Teme ya k'ej abelon ta stojol, mayuk bi xju' awu'unik spasel, ta jamal la yal te Kajwaltike. Teme nujbinat, teme ay awinam, ay amamalal, nujbinel a to. Ma me xlok'at ta stojol te Kajwaltike. Teme ay jun anegocio, ak'beya me ta sk'ab te Kajwaltike. Teme bajat ta estudio, k'opona me te Kajwaltike. Teme ay ak'inal, teme ay ana, teme ay akarro, teme pisil bin ay awu'un, abeya ta sk'ab te Kajwaltike, porque separados de Dios nada podemos hacer. Ya xju' ka pas mejor plan. Ka xju' ka pas plan de trabajo. Ya ka chapan ka nop te bit'il x-a'tejat bael. Pero te respuesta final ja' ya yak' tal stukel te Kajwaltike. Yo soy la vid verdadera, xchi te Kajwaltike. Ja' mero base. Ja' fuente de bendición. Ja' fuente, ja' mero sjachibal te bendición. Ja' me xaleik te fuente de bendición. Ma me xlok'ex ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' fuente de bendición, fuente de alegría, fuente de tranquilidad, fuente, príncipe de paz. Ja' mero sjachibal. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te yakex ta ya'iyel mensaje ini. Ma me xch'ay ta awo'tanik te mach'a mero yisim, te mero yak'ul, te mero xch'oxal, ja' te Cristo Jesús. Ja' xawak' aba ta stojol. Y yan to vuelta.